اے بجا، اے بجا، شاباش۔ استر شاہ گربندہ آیا۔ جی، بندہ۔ بڑا تو سمجھتا رہے چوٹی نا۔ گھر آ جا، گھر آ تو سمجھی نا۔ بیٹ اندر چالو مخن دا۔ فرماش دے نا۔ فرماش دو۔ گڑا رندا دستنا شروع کن۔ ادا اے محفل آکھن گا علاقہ رکھنی ہے۔ ناڑی عمران شاعر نڑا جنگا ہے، محمد سید امیرو گھورا درگا ہے، ما ہزار کا ٹوکا کنگا۔ اے مزن ناڑی ہے، کراچی ہے، بست و آتکہ رکھنی یا خاص محفل واسطہ۔ ناڑی اختر شاہ ادا سازاں اے کہ نہ دسگنی۔ نہ، واسطہ بھی نہ۔ واسطہ دسگنی تو کا زمانہ فرق ہے۔ ما تو آسان دیش دیش ہے۔ بڑا کچاریا نگوشوک ہے، سنگت باز استی ہیں۔ خان کے سوری قادر ہے، سوری مزار خان، لال جان لیگاری، ہونک گورسانی۔ ناڑی فرماش دے۔ او ناڑی رحمو۔ رحمو اے فرماش ہیں، اقبال کمرانی فرماش ہیں۔ سوری کریم۔ سوری نور سوری دا۔ کریم دا لے فرماش ہیں، لال جان اے فرماش ہیں، شاعر عمران طرفا دا۔ منی طرفا سوری خیر جان اے فرماش ہیں، ہر چوکی آ دا، آپ کا ساتھ طرفا دا۔ اور نر سوری نور اے فرماش دے سوری۔ نر ترا، نر ترا واسطہ۔ یہ فرماش بازا باز۔ دینو اے فرماش ہیں۔ ہاں، ہم دے ایران نال فرماش ہیں۔ ناڑی تا ایران نال گندے ساجی چر ناڑی۔ اللہ کو سوری فرماش لا میں والا۔ او سوری۔ رکشے تے لاسٹ۔ ہاں، رکھ۔ اجن، اجن یار۔ واسطہ نا، واسطہ نا، ایر کا چھ گزائیں اڑا۔ ناڑی، یہ شی تو ساتھ میری دے یاری ما۔ تکرا چیرا تو نڑا جنگا۔ ترا ساز نا ایڈ سی۔ اصل تین فرماش شروع کردہ محمد خان۔ محمد خان فرماش دا عمران طرفا دا۔ میں دا دا۔ نیرو چوری فرماش بازا باز۔ بس۔ ٹھیک ہے، ابھی دا ہم سے منع نہیں آگا دا۔ ای باسے مباقی بی سگندائی پاکیرا پدر بارا۔ مرنگا دوزیا بچے۔ حیری گناہگارا، مرو شابا لچارے نہ، بھلیا ادا یا بیگارا۔ تنگے دل گروجی سر خود بازے بروا گاڑا۔ ہائے ہائے۔ جیا کم سوالے نہ، ذلیل بی گو بیارا۔ گاگرا جی گو۔ جان بے یارا، اے یاری سی نخا گو باگو انگے ذات لوٹارا۔ آفی دی تگا جھوٹی میں ابھی سنگ ساکارا۔ مادے میں ہڑے وٹ بگو آدھا تنگا لاڑا عمران گرم کسی۔ آفے گا لاڑا، ہائے اللہ جی با ہنارے جاؤ تو بمبا کے تیری یہ گو سدارا۔ میں یہ گرم نر تار کا ور نہیں گئے۔ اور بھی، اور بھی، اور بھی۔ نر تار اور کا۔ اور بھی، اور بھی۔ آئی بات ہے، آفی بھی بات ہے، چھوٹے دادگی والا۔ ہمائی ہلا گوا کے تنک کے ببورا تارا۔ او ناخو میہڑا پاما، ہنو بیا مدی را گو تگو واپارا۔ بیا گو تو واپارا، ترا ما بھوکرے ڈیڑو اور گٹورے دے مارا۔ جو پکوڑے تری ہے نا؟ نا، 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 قربان بی بابا۔ ہاں۔ ہے گٹورے دے مارا۔ بات ہے، ایو جی، یہی بات۔ ترا تمہیں یارا نڑے گا گپتا۔ ہمیدا۔ ترا میا آرا گپتا، ہما کاری سے گئے باڑا، اے مال اسے گریبیں لے، ما سوسان بوتارا، یا دنیا ہے گریبیں روگا۔ بات ہے، ما ترسان بوتارا، برو مالا کے سنبھالی، دودھ لا خوار کا مارا، یہ تو رنگڑے ریشو، داف پچھب وا مارا۔ اللہ ای با ترا قادر درا چون گڑ داتی کار و روزگار۔ بس مالا دھڑارے کنت دلے کون نگوارا۔ کل وان ت نشتی ہم۔ کانے نگوارا۔ نخو تو آشتی گرما۔ پر مستر نے حاضر کر۔ سوال وارا رے لوٹے لو اگی بی سیا چارا۔ بانرا کشو، اگا جانو ہنگارا۔ اگا دگرے گوزر ورگا شوق بازی اندارا۔ منڈا موڈا دا۔ ورگا شوق مندارا، دیما با ترا ڈس۔ خدا جاری کا واپارا۔ ما وفر گا جی گا بولو، اگو کشو پالا شلوارا۔ سر گئے۔ اے بات ہے۔ تھتے دیار سر ما گٹا بولتی۔ اے بات ہے، تھتے بیا ایرمانی شوقانی درگارا دیما نیست نہ سویدا۔ پکو سڑکا ہت تیری خیر۔ ہت تیری زندگی۔ پکی سڑکارا چرا کے مردمے کتی نوی تھا تھمی یارا۔ ہمیں ٹوکا کانا گابو ہرچی منڈکا خراب سے کا یا عشق نشہ چڑھ گیا۔ بازے ہرچی منڈکا خراب منڈے اٹھلے لوٹی گندے بے وقوفارا۔ ہر گاما لگے پیسہ مہا کسا کو پچارا۔ ہر روگا دادی سو کھڑو دیگے گو سردارا۔ اے کھڑو دیگے گو سردارا، نی مرچی سے نصیبا گو خودی اے چپ چارا۔ گڈا کاردانا کو کھنڈی بادے۔ نیاد کاری۔